Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fifili tuai he Fakatufono taha e tagata mai Wellington ke eke mo komisina ke he matakau pule gahua. Kua fai kumikumiaga tuai e faahi gahua hila ke he tau puhala ke fakahagahaga mitaki e tau fakaholoaga he tau lapa sola hila he motu ke o tatai ai mo e tau puhala mo e tau koloa tavili hila tisolo. Kua holo ki mua e tau fakaakoaga tunu kai he falu a tau fanau aoga tokoluga ke matutaki atu a lautolu ke he taha fakaholoaga Junior Master Chef. Ko e taha he tau feua nei ko e fakaholoaga Kai Niue Festival ke fakahoko ai ke he matahiku he mahina nei. Ha ha i ai e taha pulotu mai BioGro New Zealand ne kua hoko mai ke he motu ke sivi mo e onoono atu ai ke he tau ulu vanilla, honey mo e faama nonu. Ko Jared White hoko mai ke liu sivi e tau pepa certification he tau faama ne tō akau fakaokeniki. Kua fifili he Fakatufono taha e tagata mai Wellington ke eke mo taha komisina foou ke he matakau pule gahua he Fakatufono. Ko ia ko Mervyn English, ko e lafu he Ikipule leveki he tupe ha Niu Silani ko Bill English. Ko ia mau ni ke gahua mai Wellington, mo e hake mai ni ki Niue kaeke kua fai fekau mahuiga. Kua talahau mai e takitaki he matakau pule gahua ko Gina Tukiuha, kua lahi e pulotu ka moua mai he tagata nei ke lagomatai aki e tau gahua ha lautolu, ha ko ia kua gahua a ia he magaaho nei ke he matakau pule gahua ha Niu Silani. Ne talahau mai a ia, kua fita e tagata nei he hake mai ki Niue he tau magaaho kua mole, ke lagomatai e tau gahua hikihikiaga transformation he Fakatufono. Ko e taha kakano ia foki ati fifili ai he Kapeneta a ia ke eke mo taha kotofa komisina foou. Kua iloa mai, ko e kumi atu ni ki a ia i Wellington ke lata mo e tau fifiliaga kua uka mo e vihuvihu ke lagomatai mai a ia. Kua pehē mai foki, kua totogi ni he Fakatufono a ia ke he tau magaaho ka hake mai a ia ke gahua ke he motu. Kua talahau mai foki a Mrs Tukiuha, to lahi foki e lagomatai haana, ha kua hokulo haana a tau mena iloa, mua atu ke he tau hikihikiaga transformation. Kua manako e faahi fakapuloa BCN News ke ole fakamolemole atu ke he magafaoa ha Leo Tukuitoga, ha ko e vala tala he aho afiafi Ua he faahi tapu nei. Ne pehē mai e magafaoa ko e finatu a Leo Tukuitoga ke he motu ko Fisi ke matutaki mo e fakalaulahi haana tau fakaakoaga. Liu mai a ia ke he motu mo e liu a ia gahua foki ma e Fakatufono, ato finatu a ia ke he motu ko Niu Silani mai he motu ko Niue. Ko e mena ia kua fakamolemole fakalahi atu e faahi gahua fakapuloa, ha kua tukutuku pihia haana higoa ke he tala he aho Ua kua mole. Kua fai kumikumiaga tuai e faahi hila ke he tau puhala ke fakahagahaga mitaki e tau fakaholoaga he tau lapa sola he motu, ke o tatai mo e tau koloa tavili hila tisolo. Ko e tau malolō ia ka ha ne ta mai ki loto ke he ha tautolu a malolō hila mai he tau inisini. Ai falu magaaho ka ha lahi. Ka e taha ni e inisini ka he mogo ia. Ti magaaho ka ha ka hau e aolū, mogo ia ka fano oti e malolō ia mai he tau matakavi ia ne tolu, ke he fale paoa ke he inisini ne taha. He ko e mena ne tupu, kua ai ti fahia inisini taha ia ka ke hahamo e kavega ia ne hau he magaaho ia. Ti kua kono ti ka inisini, kua kono pehē, moui mai mo e inisini ke ua ke lagomatai a ia ne taha. Ti mole mo e aolū e, kua ai ti manako mo ia ka ha ke malolō ia, liu mo e inisini a mate. Ti fano ni pihia ka ha e tau mena he magaaho nei. Ti ai fiafia lahi ka ha e moui pihia he inisini, mate, moui, mate, moui. Fai lekua ki loto he inisini ka ha, kua ai fiafia ia ke he pihia haana a gahua ke he tau mena ne kua mau po ke gahua. Ti ko e vala ia e mogonei ne lali ke kumikumi mo e moua taha puhala ke lagomatai ia ke he magaaho ia. Kua talahau mai e takitaki he faahi gahua ko Speedo Hetutū, kua fita atu ai he fai fonoaga, mo e kua moua mai e tau hokotaki. Kua moua foki e tau kumikumiaga, ha ia he magaaho nei ke he Fakatufono, mo e fifiliaga, ko e taute e tautolu, po ke o tautolu ke he taha mena. Kumikumi agaia ni ka ha, mo e kumi ko e heigoa e tau puhala mitaki ma ha tautolu a motu. Ha ko e tautolu a motu, kehekehe ka ha, mo e falu a tau motu. Mooli ko e masini ia kua fakaaoga he falu a tau motu, ka e kehe ni ha tautolu a tuaga ka ha, ai tatai mo po fai ko. Ne ha ha i ai e tau puhala kua fakagahua ke he magaaho nei, ke tukutuku hifo e tau lekua, ato moua e puhala hagahaga mitaki ma e tau vahā loa i mua. Kua talahau mai e Speedo Hetutū, kua leo atu ni he magaaho nei, ke he fifiliaga he Fakatufono mai he tau kumikumiaga. Ha ko e iloaaga he mogo fakapā ke lali ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he tisolo i loto e. Moua e tautolu nei he magaaho nei. Ha ko e ke fakamoui ke ni ka ha taha vala mai he putu e, taha vala mai he putu e, taha vala mai he putu e. Ke ua lahi mahaki. Ka pehē mole e aolū, ka ha, po ke hau e aolū. Ka pehē ka ha ka 200 hinei, tuku mai ni ka ha poti ia 50. Poti ia e malē vakalele, fakagahua mai ni 40. To hoko mai ke he tau numela ka ha ka e onoono ki ai, maeke ke taute pihia. Ti kua taute pihia he magaaho nei, he oti e tutala mo e tau pulotu mai ne o mai he kau ne o mai ke lata mo e poti he fale paoa. Mo e kau ia ne o mai ke lata mo e malē vakalele. Mo e tau inisinia ne o mai ke he inisini. Somehow, o mai la, mai lautolu he faahi tapu taha ia ti fono mautolu. Ti pihia mautolu a onoonoaga ka ha. Ta mai fakavalavala ka ha e tau kau e, ka e gahua a lautolu. Ka e pehē ka ha ke tū noa ni ka ha e mena ia i ai ka ha. Ka e ai fai mena ne moua mai ai. Ti ha e mogonei ne kumikumi mautolu ki ai. Fuafua ka ha ke he 150 afe tālā he tau. Mai ke he ai moui e inisini ke ua aki. Ka lahi e kavega. Amaamanaki ka ha ka lahi e kavega ke hapo hake he tau sola e. Ti tepu ia e nofoaga ka ha ne fuafua. Ka e mailoga e tautolu foki ka ha e tau aulu mo e tau magaaho tō e uha. E ai, ka e kavi e fuafuaaga. 150 ma aga e afe he taha e tau. Kua amaamanaki a lautolu he tau kotofaaga a tokoluga he fakatufono, ne lahi e gahua mo e gahua fakamooli mo e fakamakamaka ke he ha lautolu a tau kotofa, ke fai fakatautonu hoko atu ke he 10 afe tālā, performance bonuses, kaeke kua oti e financial year nei. Ko e tau ponasi nei ke lata mo lautolu e tau takitaki gahua, ne lalahi e tau gahua he fakatufono. Ko e taha puhala foki a nei mo fakaohooho e tau tagata gahua ke gahua mo e fakamakamaka ke he tau kotofa. Kua nākai fai hikiaga lahi e tuaga he matakau pule gahua ke he kotofa he kui leveki tupe ne kua fakaoti motuhia ke he tau magaaho kua mole. Kua talahau mai e takitaki he matakau pule gahua ko Gina Tukiuha, ko e tumau ni ke fakaohooho atu ki a ia, ke fakahautoka, ha ko e manako foki a lautolu ke moua mai e fakaotiaga ke he tau kumikumiaga job sizing he magaaho nei. Ne talahau mai a Mrs Tukiuha, ko e fifili pauaki taha mai fafo ke he taha mai fafo i Niue, ke taute e fuafuaaga job sizing, ke mahino mo e maama mitaki. Ti kua talahau mai pehē, kaeke kua mau e fakailoaaga mai he job sizing, to maeke ia lautolu ke fai fifiliaga fakatatai mo e tau kumikumiaga. Kua holo ki mua e tau fakaholoaga tunu kai ke he falu a tau fanau aoga he aoga tokoluga, ha ko e matutakiaga ha lautolu ke he taha fakaholoaga Junior Master Chef. Ko e taha nei he tau feua ke he fakaholoaga Kai Niue Festival ka fakahoko ai ke he matahiku he mahina nei. Ko e fakaholoaga Junior Master Chef kua fakatoka ke lata mo e tau fanau tokoluga ke he tau vahega 9 mo e vahega 10. Ke fakakite ha lautolu a tau loto matala ke he tau feua tunu kai, mo e moua foki e falu a iloilo mai he tau pulotu tunu kai pauaki. Ko e faahi tapu ke lima aki a nei ha lautolu kua hoko atu ki ai, ati fiafia lahi a lautolu e tau fanau ke he tau puhala foou ne kua fakaako ai e lautolu mai he tau pulotu fakaako. Mitaki ke he maeke maua ke tunu tau kai ne fiafia maua ki ai. Mai tau tunuaga, tau tunu kai a maua, maeke maua ke experience e tau taste kehekehe mo e kitia foki e tau mena foou hagaao ke he tau mena kai Niue, maeke foki maua ke fakaaoga foki e tau mena kai oti ke tunu e tau mena kai maua, experience a lot from our mentor and kua loga e tau mena e pati ne fakaako mai ki a maua, and we've learned a lot from that. Mai he fetoko tunu kai nei, taha e mena kai he matakau ka fifili ke taute ma e siviaga he tau iki fakafili. Ko e siviaga e he tau mena kai, kua lata ke ha ha i ai 80% ko e tau kai Niue. To sivi foki e tau matakau ke he mafiti, makaukau, fakamanaiaaga, mo e tau humelie kehekehe, flavours. Fiafia lahi e tau matakau ke he fetoko tunu mena kai nei, ne kua hahaga atu ki ai. Iloa maua ke fakamoua e tau ingredients around us, the local, ke tuku together ke maeke maua ke moua e taha e dish ne mitaki ai. Ko e tau fakaholoaga nei, matutaki atu ke he fakaholoaga lahi Kai Niue Festival, ka fakahoko ai ke he matahiku he mahina nei. Ha ha i ai e taha pulotu mai BioGro New Zealand ne kua hoko mai ke he motu, ke sivi mo e onoono ke he tau ulu vanilla, honey mo e faama nonu he motu. Ko Jared White, hoko mai a ia ke liu sivi e tau pepa certification he tau faama ne tō akau fakaokeniki. 52 e ulu vanilla ha Niue. Ne talahau mai he pulotu nei ko White, ka kua tō hifo e numela he tau ulu vanilla ne kua leveki mo e fakameā. Ko e lekua ke he tau mena nei, ne fakatatai e ia, ha kua nākai fai makete ke fakafua atu tumau e tau vanilla he tau tagata he motu ki ai. Ko e tau mamatua foki ne kua leveki e tau ulu vanilla, kua momotua fakahaga a lautolu mo e nākai fahia tuai ke leveki e tau ulu vanilla lalahi, tuga ke he tau vahā fakamua. Talahau mai a Jared White, fuluola lahi a ne mai kitia mo e liu taute mo e fakameā ke tuga e tau ulu vanilla he vahā fakamua. Kua lata foki ke loga atu e tau makete ke fakafua e tau vanilla ki ai. To fina atu a ia ke sivi e tau faahi honey mo e faama nonu ato liu atu a ia he faahi tapu ka hau. Kua fakaoti mai tuai nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e faahi tapu nei. Amaamanaki ke o atu oti a tautolu ke onoono ke he aho futi ika he maaga ko Tuapa he okioki faahi tapu nei.